Jilat kullakanaka, aka yatiyaw sum ist'añäni, amuyasipxapiniñäni. K'ari jaqinakawa sarnaqasipkarakitapa akasti Ministerio de Desarrollo Rural de Tierras, ukhamaraki INRA tuqin sutipxaruxa, títulos uraqitakiw apst'apxaxa sasinawa, uksa tuqitxa akhamata qhanañcht'aniwayaraki Ministerio tuqina irptirixa. Pani janiw wali jaqinakawa Santa Cruz markansti, qullqi maysupxarakirïtayna markachirinakaruxa, título INRA uraqinakata apsuraqäma sasina. Ukatjamawa jichhaxa Ministerio de Tierras tuqitxa taripäwinakwa qhanañcht'awayaraki. Como un adelanto, han pedido que se les entregue 70.000 dólares. Como el solicitante no tenía recursos, tenemos la denuncia de que habría entregado 35.000 dólares. Estas dos personas habrían manifestado que tiene vínculos dentro de la administración del Instituto Nacional de Reforma Agraria e inclusive ha señalado que tendría una estrecha relación con ese suscrito ministro. Ukhamarakikiwa La Paz markansti, k'ari arunakampi sarnaqir jaqinakaruxa, khitinakatixa uraqi títulos apsuraqäma sirinakaruxa, juchañchatäpxarakiniwa, ñamakisa ministro César Cocarico jilataxa, denuncia maki qhanstayañwa mayiwayaraki. Hemos presentado la denuncia correspondiente y estamos formalizando con una querella en contra de los señores Julio César Avendaño Miranda y el señor Roberto Medardo Ameller Vilca por los delitos de estafa y defraudación con pretexto de remuneración a funcionarios públicos. Amthapt'añäni, Ley contra la Corrupción, Enriquecimiento Ilícito e Investigación de Fortunas, Marcelo Quiroga Santa Cruz sutincht'ata kamachimpixa, juchañchatäpxañapawa qullqi imantiri, jan ukaxa juk'uchiri jaqinakarusa ukakikipa, Estado taypina yanakapa apnaqirinakarusa.